Tũkasyokeanĩa 2023, kaitwekala town. Nako kaumaala, wakavũa. Ĩko kaumaala katia mũvuko, nũndũ nĩwe wakoseie mũvuko akatwaia kũu wakatwaie. O kokĩtaa mũvuko wa ngũa. Ĩĩ, nĩmekalĩte mũno vyũ, ona ĩla wambĩtaa tũke tũmbĩsĩ kũu mũsyĩ nĩ wĩanĩ kaĩ yoku. Oh, asi, ĩĩ. Kĩla ndasyokeanĩie twekala wota wesaĩthĩa simũ yake nĩ aka, kĩla kĩndũ kyonthe nĩ aka. Nĩnamũkũlya, "Ĩ, maisha nĩ mwaye ndĩ, masi wesindĩ? Menya wambumĩte sukulu, aingũlasya na ũkũlya kĩla simũ no weta kwĩyĩthĩla kwaku." Namwĩa, "Nĩ sawa." Tũnekalile 20 Ĩthi yũkĩte ũthelambĩa nĩngata kĩndũ kĩngĩ. Kĩnenũka. Oyu nĩsĩkĩ nenũka nĩndĩ vanekie kũingana mwa. Matavu ma kaa namwĩtye mbesa sya lĩkũ nũya wĩna akili. Mũndũ ũsu ayũtũmĩa 500, aũtũmĩa ngili enda kũmĩsĩwa ĩngĩ. Mbesa isu nĩvo vena lĩu. Kĩla kĩndũ kyonthe ĩsu kĩtiwa yĩndĩtĩka mũsikĩte twana tũ. Tene yũmĩĩte ndimũkũna. Wavĩndũkie ĩthĩnanĩ mwaku. Nĩawethĩa nĩnĩĩie mbũi vaa mũsyĩ. Namwĩa, "Ĩndĩ nĩ yakwa gũtinya kyathũkĩwa. Kĩ ngoonĩ." Ĩĩ. Wethĩa nĩnĩkala ndyĩwa naĩ. O vandũ tai naĩ vandũ ndiwa thĩna nĩ kũkũ mũsyĩ. Nĩkala saa syonthe nĩtakuwa ta ngũkũ mawĩoo nĩ kĩndũ ndenĩ. Mũongo wakwa nĩw'o waalikie, na nĩ kĩveno ya vaa nthĩnĩ ũkũvekela vaa kĩoo. Kĩ ngalĩ ĩvo. Na isipitalĩ ndikũnwa visa ndĩwa mũongo na wĩna thĩna. Yaani ndakĩtalĩ syĩte na thĩna ĩngĩ ndawa isu. Ama akĩtomba ndĩthĩa kwenda physiotherapy. Yu wa thanthatũ nĩnĩnamwĩtie kũu mũsyĩ nũndũ ĩtũnaemanĩte. Kuma wa kyumwa mũndũ ũsu ndaatũma mbesa ya lĩu ya 60. Mbesa nĩĩthĩaa kyaũ yu wa thanthatũ nakwĩsa twaĩa ngewa ambĩa ĩ. Ndakĩlwa kwĩwa kĩvu. Namwĩa nyendea maisha nani ngũũtavya nĩw'a vaa ndĩkĩthĩlĩa challenge mbingĩ mũno. Kwa mwene nũvĩndũkĩte nĩwavotie. Twana tũu nĩw'o twatw'ĩkĩie. Nyie mwene nĩw'o natw'ĩkĩie. Namũkũlya mũndũ esothi asumbĩkĩte kwa ya nthĩnĩ. Aimbĩa kũndũa na ikwata nzĩa wĩ. Nenge yu wĩtavye kyaũ. Yu nĩwĩsĩ, namũkũlya aimbĩa nĩ ngai sya vaa, nĩ ngai sya mũsyĩ kwoo. Namũkũlya na nyie nũndũ we kwa mwaka no ũke mũsyĩ ta mala atano kana thanthatũ. Na nyie sinda vaa mũsyĩ. Ethĩa nĩ syĩndũ syĩ vaa mũsyĩ, sisi tũtombũmĩsya. Kĩw'a. Aimbĩa wendaa ata? Nyie namwĩa maũndũ ete. Namwĩa nyie ndwaa ĩngĩ nĩkalaa ĩwasana. Vala kwĩkala nĩvo tũkwĩka. Ethĩa ndũkwĩkala va, wenda ĩkala town. Ona ĩngĩ tũkwĩkala tu. Na rĩrĩa ti yu nyie wĩnga tũkwambĩrĩria kũtũ. Kana ati yambĩa ĩkakĩlwa kwenda, mwe kwenda. Ĩĩ. Na mũka wa kyumwa wa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũsu ndamanya kana nĩkũndĩkũka. Maũndũ ala mekawa ma mũtwe, nona oka ndoshindĩkana. Ndamanya nĩkĩaa kyaũ, namũkũlya na yu, namwĩa vandũ nĩtĩiwa kawĩla vaa soko kũkũtũma njĩnĩ. Aimbĩa kala vu mũsyĩ mbũsya. Namũkũlya mũi pasipeni. Mũsyĩ kĩkĩwa lĩu ĩtaani. Aimbĩa kala vu mũsyĩ. Namwĩa kũu enda nĩkala ĩvaa mũsyĩ nũmĩĩa ĩvaa tũndũmĩa mbesa. Nĩwe natwĩkĩiwe va, kwa wenda kĩkata na mũsyĩ. Ambĩa ĩkata avitinĩ nendaa mũnene nake. Vakwona wĩla aesĩ ve mathĩna. Nũmĩĩte ta Ĩĩ. Hello? Ndio, nĩw'o namũkie. Nalĩ kumwa. Kwani ũndũ kĩka kwĩka. Ĩĩ. Mao, nĩw'o kwalia, nĩw'o ngwalio nĩ kyaũ. Na ĩĩ sipitalĩ ndionekaa ũwau. Na yu ngũkũlya, ngũkũlya Lucy, mathĩna moo ma mũsyĩ ma kyaũ? Wĩta. Nĩw'aa inyake aĩ mũndũ mũthũku, na nĩsa mũsĩndĩwe vaa. Nesa mũkũlya, yo nendi inya asuve syĩndũ wakie vaa, kothe syaku wongelile, aimbĩa ngai sitũ, ngai sitũ. Nĩmũkũlilye nĩsa kũũmĩsya nĩ ngai syenyu. Na yu, nĩngwĩw'a nũnĩ, ũkũvika. Iwe nalĩtye nĩ ũkoma watumĩa nyawo kyambo na isivitalĩ ndyonekaa ũwau. Nathi kwa mũvoyi ndĩwa thĩna nĩ vuvu na ndesĩte kũkama ndikona mũndũ. Nĩnendaa endavye ethĩa ndere itũkambĩ endavye nyesukĩte ũkũmwana kĩtinga mandĩa syana sya ndingũtemwa kweli nĩwa ndũmĩĩte nũndũ ona ngũa nĩkang'ang'ana ngamantha mũndũ akambũya. Nĩ pole, kwatĩĩa simũ vau tũneene nake. Na nĩ mũndũ wĩ ngũlũ na ngivitaa, nũndũ ona kwa kũmũkũnĩa simũ ĩngĩ akakĩtwa kũsomea nĩnĩsĩ. Kwata simũ oue. Yes, hello. Hey, Fred. Habari ya leo? Salama, Fred. Yes. Uko salama? Niko poa. Nami niko mzima. Sasa, mi naitwa Sami. Unaitwa? Sami. Yes. Nakupigia kwa sababu ya Lucy. Yes. Mke wako. Yes. Ametueleza ya kwamba umempa matatizo chungu nzima. Yes. Ukamwachia matatizo, chakula hakuna, pesa za malezi. Kuna shida, ndugu yangu? Sidhani kama kuna shida, lakini kama anaelezea shida, tunaweza tatua. Shida ni gani, ndugu yangu? Kwa sababu familia tu ni kuelewana. Aha. Imekuwa aje sasa, nafika hapa sababu jana nimetoka nyumbani, nimefanyia kila kitu. Sasa imekuwaje hivyo? Anasema hivi, eh? Aha. Amekuwa hapati usaidizi kutoka kwako. Aha. Watoto wanataabika. Aha. Mankuli ni shida. Yaani chakula ni shida. Mavazi. Ndio. Na akiulizia mutatue matatizo haya. Ni kama unatekeleza tu, hutaki yashughulikiwe. Okay. Naam. Unajua ni aje? Ati? Unajua ni aje? Ni aje? Huyo Lucia ako na wazazi. Ako na wazazi wake, naam. Ndio, mimi sina wazazi. Na huwa namwambia kama kuna tatizo, aelezee wazazi, tukae chini kuongea. Juzi alipigiwa simu na mamake, akakataa kushika. Sasa imekuwaje sasa mimi namfanyia hivyo na namfanyianga shopping? Huwa unafanya shopping? Watoto wetu wako private. Saturday na Sunday nilikuwa nyumbani. Haya. Monday na Friday nilimtumia pesa. Na mi Saturday nilienda na shopping. Naam. Sasa ni lipi lingine anataka? Kwa hivyo shida yake ni nini haswa? Mimi sielewi. Maana mwanzoni alikuwa ameelezea ya kwamba pengine wanawake wamekutatiza kiasi. Unajua, hebu muulize ana ushahidi gani? Mnaweza zungumza? Sababu, ngoja kidogo, sababu siwezi kuwa, for example, niko Nairobi, na yeye ako ushago, na anaongelelea matatizo ya wanawake. Naam. Hiyo ni genuine. Anasema kuna wakati mmoja alipata msichana kwa nyumba. Nilikuwa nishamtalaki mimi, sababu ya one two three. Umefanya nini? Nilikuwa nimemtalaki, sikuwa na yeye. Oh, wakati huo ulikuwa umempa talaka? Haukuwa na yeye, kwa hivyo ulikuwa na haki ya kuwa na mama mwingine. Hiyo kwa njia moja au nyingine ni haki yangu. Ni kweli. Lakini aliporudi, huyo akaenda. Akaenda, hakuwa bibi yangu. Okay. Sasa, ungependa kuzungumza naye? Kwa sababu sasa sijui shida ni nini. Unaweza mpa simu tuongee? Haya, Lucy. Lucy. Hey. Zungumza na mzee. Hello. Hello. Mama Kiara. Mama Kiara. Nazatoiwe. Wasya ũyũka Saturday ndũnokie na shopping. Kuko kwĩta yĩke na mũkate ĩsu nĩ shopping. Na kwani wakatano ndaũtũmĩa mbesa? Niĩ ndĩthĩaa ũyona nĩ mũndũ nĩ na mahitaji, o na ĩkana na ngewa sya mbesa na kũmbethya. Hiyo si lazima, mi naweza fanya kazi nijisaidie. Shida yangu ni, mi ningekwambia niko na shida ya mwili. Ninakwambia hapa nyumbani kwenu ndio kuko na shida. Hunanga shughuli na mimi. Ninakwambia usiku mi nasikianga nikaa nalalishwa. Ile nimegonjeka almost 3 years. Hadi tukienda hosi, wewe mwenyewe unaonanga hakuna ugonjwa. Nilikuuliza, mimi nitazidi kuumia mpaka lini? Wewe ukiwa na afya, mimi naendelea na kukonda. Wewe venye ulikuwa ukinioa hata hauko sahi. Umejenga mwili kukonda. Utakimbia kuuma mpaka lini? Mgongo sawa. Niuma, niuma. Malaria, kila kitu, mwili yangu na shida yote imedhoofika. Hata apart from sina hiyo, mtu anafanya kazi sina hiyo shida. Ungeenda tuongee tu na wazazi. Sababu kama kitu imepita mipaka, mpaka itatuliwa na wazazi na pengine wazee. Unajua, unaweza complain sana, nikuwe kama niko makosa, lakini kwa njia nyingine au sasa inakuwa wewe ndo makosa. Acha, mi sina shida na wewe. Shida yangu ni, mi nitashindia kuumia mpaka lini? Hiyo unasema mwanamke uliachana na yeye, ukikuja huku anashindianga kukupigia simu. Chenye mnaongea ukiwa na yeye ukiwa town, ananitumiangia hiyo record, mi nasikiza. Anaanza kuniambia hata niache kujigamba, anakujua in and out. Nikikwambia uache kunitumia hizo message, hutakangi. Mimi utaniumiza na stress. Juzi nilikuwa hosi, pressure yangu iko, nashindia kwenda clinic. Mimi nimeshindwa na hiyo maisha ya shida. Ulinitoa shule, nikikuuliza unaanza kuniuliza kama ulinibeba kwa class, nikajipata niko kwako. Hiyo maisha gani jamani? Mimi nimeshindwa na wewe. Sasa, badala ya kushindia kelele, ungeniambia vile tunaweza solve. Nilikuita Saturday tuongee, lakini ukifika ilikuwa ni kurusha mikono na kuuliza vitu hazisongi. Unaanza kuniambia fanye chenye unataka. Unataka nifanye aje? Kaa hunisaidii mimi na kama huna shughuli na mimi, unaweza niambia nikajitafuta. Unajua, mimi, si unisikize, hata mimi nakusikiza. Nakusikiza mimi. Ulinipa ile shida uko nayo, na mimi nikakupa ile niko nayo. Nikakuuliza siku fulani, ulienda siku 3, na mimi sikukufukuza wakati ulirudi. Nilienda. Haya. Kwa aunti yangu juu ya hiyo. Mimi mwenyewe Sunday nikakuuliza ulikuwa wapi siku yote. Hukunijibu. Ulikuwa umewacha watoto. Hiyo Sunday asubuhi nilikwambia hakuna kitu tunaweza kula, ukaniambia sawa. Mimi nikatoka nikaenda kanisa. Saa 6 ukanipigia simu ukaniuliza, "Uko hapa nyumbani, uko wapi?" Nikakwambia, "Niko church." Ukuje nikapata huko. Hukutuma pesa. Sasa, mtu wa nduthi mwenye alikubeba, alinipigia simu akaniambia nimekupeleka ni saa yangu. Sawa. Sasa, ile time nyingine sasa, ni kanisa unaendanga huko ama ni nini? Sababu kanisa iko katika town ya kwetu. Mimi sijakataa, lakini na mimi sikukasirika nikakosa kukufanyia mahitaji. Nilikufanyia. 2022 tukiachana, ulikuwa unapigiwa simu na watu, unaambiwa vitu hazisongi. Badala ya kufuatilia kitu, unanibeba, unanipeleka kwetu. Hiyo time nilikuwa mgonjwa sana. Unashindiana kupigiwa simu, hata unapigiwa simu, unaambiwa niko sokoni. Na hiyo time ukinipigia, nakwambia ninalisha. Nĩ maisha atimũ ti mwe kuna watimũ. Nĩkĩtheka nĩndĩĩthya nĩwe ngalangĩtwe. Na ũyũ kũnĩawa simũ ũtĩwa nĩ soko. Na nyie sure nĩona bro waku kamũkũnĩ ũla wĩ vaa mũsyĩ aĩlwa kwĩa nĩ vana. Lakini ũketũkĩĩsya ngewa sya andũ. Asu no kũnĩaa simũ no monenge kĩveti. Nĩwĩsĩ nyie nĩwe stress sya vindikĩte mwiso. Pressure yangu imepanda. Oneka mathĩna ma vaa mũsyĩ kwenyu, na nakwĩa tũthame ndwenda. Nyoka ndĩaa mathĩna menyu na ndwendaa kũshughulika. Nũndũ wa kwĩkalaa vaasa nakwa. Kana kako tutuma tauni tuke kuka kusoma. Venye tulifika huku mtoto amekuwa ni kaa mjinga. Ameanza kusoma. Na unajua shida tu ni hapa kwenu. Kwani hiyo maisha itasonga mpaka. Okay, sawa, juu. I'm 26 years, lakini umenikalisha maisha kama niko 40. Keko oyu. Ndio ndo kwenda tweke. Nĩ no tatu kelone kũu mũsyĩ, lakini vai ũndũ ũnaanda. Ethĩa nyie, ithĩa ndĩka mavata makwa monthe. Wĩmbunya kwitũ ndwambĩie nũmbanĩsya mavata. Ona wandũ wakya nũndũngany'a lakini ngasoma, lakini ndũkũlya kana no ndwaĩ kosi ũngũlya wona nũsomethya vamwe na mwana aku. Na ũnakwĩa nĩngwenda ũthũkũma, yani vaa mũtũmbĩ aikala vu mũsyĩ nĩsisya mbũi syaku. Nĩ kana ũnginĩae ndi ũndũ ũkwĩw'a ũtenda. Mbesa syaku watwĩkie nĩ sya mashaliti, wĩkila watwĩke mũtũmĩa andũ mbesa. Kwani ai mũndũ wa kũya? Nĩ ya nthĩ, na ndakũkũna. Aile kwĩsa. Wethe none na tamu. Na wethe ti ndũngalu nũndũ ndona kwasya nĩ nginya ya nthĩ na ndiũkũna. Nakya kũnginya nthĩ nĩnakya kũkũna. Nũndũ ngwĩtĩkĩla nye ndimantha vandũ kũnye ng'olo ya kũu. Kwĩtĩkĩla, nĩnokũlĩsye nĩsothi nĩmũtw'ĩkie nĩkutĩke ngwa ya nthĩnĩ. Wimbia kundwa na isu nĩanisa ya ũsũngĩa mũndũ. Sure thĩ. Nye nũmanaa nĩkĩaa kyaũ. Atokusũa ngũtũ nĩ yũw'ĩkĩte. Sawa. Kazi mzima na Frederick. Enye wĩw'a sana, enye wĩndavye nina. Okay, Frederick, kuna jambo madamu alisema analalishwa usiku. Alikwambia hilo? Unajua, mimi siwezi nikaassume. Lakini sijawahi sikia, na hapo kumeolewa wanawake wengine, sijawahi sikia mtu akicomplain hiyo. Hujaisikia wengine wamelalishwa, ni yeye tu? Ni yeye anacomplain. Okay. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo Frederick, kwa heshima tu ya ndoa, mnaweza keti chini na mzungumze tu, kwa sababu hakuna lisiloweza kusuluhishwa. Mimi sinanga shida. Shida ni yeye kukuwa ananidanganya. Kila kitu nikimuuliza hii, anaruka fence design tofauti. Mimi sina shida. Kumwambia akitaka tuongee, tutaweza ongea. Lakini shida ni moja. Mimi sina wazazi. Ni kweli. Niko na boma. Niko na, wajua boma mpaka ikuwe na kitu one, two, three. Ni kweli. Mabros wangu, mimi ndio last born, wamehama. Okay. Sasa tumebaki hapo hapo. Na si nikuulize hivi, kwa heshima tu, maana wewe ndiye kichwa cha familia. Yes. Usikasirike. Yeah. Usione ubaya. We tafuta wakati. Keti chini tu, mzungumze na kuwe na upendo tu. Usiache familia isambaratike. Mimi siachi. Sawa sawa. Kama ni kwenda nyumbani, huwa naenda. Kama ni kumfanyia shopping, kama ni kitu chochote, huwa nafanya. Ninashukuru sana, lakini tutafuta muda. Tafuta tu wakati, usikasirike, usitupe mikono, we enda tu kama kichwa cha familia. Sawa sawa. Na Mungu atawabariki sana. Sawa, asante. Haya, siku njema.